Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 11, 4 months, 2025. Da·ode, na·simangna mijalode Shillong rijatemo, na·simangna ian mijalo anga 7 house-kon ka·pila, anga na·simangna 7 house on·a gnangmo, 71, 71 aro 68. Aro second-oba na·simangna house de namen success ong·taia. Ia 68-ko anga na·simangna jumangko piatachimo, mijalo house de na·simangna anga 7-ko on·a gnangmo, 7 aro 0-ko on·achim. Ian ending de 0 8 on·achim. Ian 7 house de na·simangna namen success ong·a. Aro second-oba na·simangna 6 house de namen success ong·amo. Saksa mande comment ka·engachim, mijalo ong·srangjaenganimo. Direct number, hit number de ong·jengamo. Anga na·simangna ong·ani aganatja. Indiba na·simangna mijalo jumangba anga aganatachim. 68, 86-ko kal·aibo niming saksa mande cycle salako nikako anga na·simangna piatachimo. Cycle de 8 rongaia. Aro mande de 6 rigen na·simangna 68, 86 kal·bo nora second-osa ri·bajok. Anga na·simangna hit number-ode 68-ko namen saldao leke on·atachim, indiba rasonggribe kal·jajokmo mijalode. Jibongbo, anga na·simangna ia antide salgnisan success ong·enga. Mijalo 7 house on·a, aro 15-o 5 ending on·amo. Na·simangna ian salgnisan ong·enga. Sombalode game off, sombalode kal·jamo. Da·ode na·simangna da·alo house aro ending-rangko anga na·simangna ra·benga. Je mandean gitalgipa angni channel-ko subscribe ka·jaode, namnikpaode na·simang subscribe ka·e donbomo. Basakobade na·simangna anti gimikko success ong·sranggijade dongja, house aro ending-kode na·simangna success ong·e man·amo. Basakobade direct number, hit number-ba na·simangna success ong·amo. Basakobade salbongarangan success ong·a, basakobade salgni, salgittamrangba success ong·aiamo. Jibongbo, da·alni house ending-rangko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni house ending-rangko kal·na gita man·aigen. Je mandean video-ko sale nia uamangde house aro ending-rangko on·akoba nikjaoamo. Jibongbo, da·alo anga na·simangna house aro ending-rangko on·atgen, na·sima kal·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang, da·alni house de ian da·alni house-o anga 0-ko man·amo. 0-ko man·a. 0-ni value-ara 5. 0-ni value-ara 5. Na·simang kal·e nina gita man·gen. 5. Ending de 3 man·a, 3-ni value-ara 8. Da·ode na·sima iakon tari kal·na gitaba man·aigen. Je mandean na·simang house ra·jringenga, na·sima ra·na gita man·genmo. Skanggipa na·sima da·alde house ra·nakode 0 ming 5-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na ska, 3 ming 8-ko ra·na gita man·aigenmo. Ripengrang, da·alde na·sima io house aro ending-oniko ra·na tari kal·na skode, na·sima ioniko 05, 50 dake kal·chengbo. 83, 38, 53, 35, 08, 80, 03, 30, 58, 85 dake kal·bomo. Iano na·simana bilchi gidi guti okatgen. Ioniko na·simang tari kal·na gitaba man·aigenmo. Da·ode, da·alni house aro ending-kode na·simangna on·atman·aha, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigenmo. Jibongbo da·al knal salgni donga, na·simang success ong·genba ong·jama, na·simangna kal·e nina kusi ong·ode, na·simang kal·e nina gita man·gen. Darangkoba draja. Indiba anga na·simangna direct number, hit number-koba ra·baha, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigenmo. De, da·alni direct number-ko anga na·simangna on·atna skang, pial number-ko mingbonga select ka·bamo. Da·alni pial number de ian 88, 33, 22, 55, 66. Iako ra·e nina gita man·aigenmo. Da·alni bako na·simang je mandean all pair ra·na sikengachim ra·na nangjawa. Iako mingbongako ra·na gita man·aigenmo. Mingbongaoniko anga minggittamde select ka·atgen, na·simang minggnide select ka·atgen, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigenmo. Ripengrang unikode na·simana ia 55 ming ia 66-ko minggniko ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·ode na·simang all pair ra·na gita nangjawa, iakon ra·e nina gita man·aigenmo. Pair number-onikode ian iakon ra·e nibo. Da·ode direct number-o anga na·simana, direct number-ode baitako on·engachim na·simana, 6 house-oniko on·engamo. 62, 62, 63, 68. Iade mejal re·baa, noba second-osa re·baa, na·sima kal·e nina gita man·aigen. 10, 65. Iako kal·e nina gita man·genmo. Ripengrang unikode na·simana hit number, direct number-onikode angni isapni gita 65-ko kal·e nibo, ia 10-ko kal·e nibomo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. De da·ode, da·alni direct number-ode iarangan na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·gen. Da·ode da·alni hit number-ko bon·kame on·atna. Da·alni hit number-ode anga 8 house-oniko na·simana select ka·bamo. 83, 86, 85, 12, 82 mo. Ia mingbongako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode na·simangna ia 83-ko on·atenga, ia 82-ko on·atengamo. Ia minggniko na·simang ra·e niskana gita man·aigenmo. De, da·ode angni isapkode on·a matchotaha, na·simana anga jumang nikanirangkoba sualatgenmo, na·simana kal·e nina sikode man·aigen. Mijatamo angni jumang nikabade indake nika, na·simang kal·e nina sikode man·genmo. Ia chiwario, chiwario bang·batan chiwarioara stil onengamo, stil onenga, mikka waengana, jumangchiara. Dake stilara chiwario sikonge roengamo, iako nika, na·sima kal·e nina gita man·genmo. Ian chiwaride na·simangna 8 ong·aigen, aro stilde 0 ong·genko na·simana ma bang·ani gimin 8 ong·aigenma, bang·amo inora. Chiwario damsa mancha sikonge roenga stil. Da·ode ia stil ongipa biapona mande saksaba re·angna gita man·jamo, chiara wari. Da·ode mikkaba jimenga, jumangchi dake nika. Na·simang ra·e nina kusi ong·ode 8 house ending ra·e nibomo. Ian angni jumang nikani gitade na·simang kal·e nina nikode man·gen. Da·ode uno saksa mande ia stil ongipa biapona na·tik dakgipako guatengamo, na·tik dakgipako guatenga. Iora na·tikara chikokani gimin bilgiteke katengamo. Da·ode ian na·tikde na·simana 3 ong·genko na·simang 3, 2 ong·aigen. Iako na·simang 82, 83 dakeba kal·na gita man·gen. Aro 3 house, 3 ending na·simang kal·na gita man·aigenmo. Angni isapni gita aro angni jumangni gita meliode na·simana anga pangnan aganatrongenga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigenmo. Da·ode chiwaride 8 ong·aia aro na·tikde 3 ong·gen. 3-rangko 3 ending, 3 house ra·na gita man·gen na·simang. Aro ian chiwaride 8, stilde na·simangna 0 ong·gen. 08, 80 dakerangba ra·na gita man·aigenmo. Pangnan anga na·simangna piatrongenga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. De, da·alni video-de iarangsan, nisoba sakantikon mitela.